Masuk berapa kali penjara? Dua kali. Kasusnya apa? Bebalah. Sama satu lagi apa? Hah? Oh, nodong galo. Oh, ya, dan nodong ni pengen mana? Nah. Maju dikit, maju dikit. Siapa nama itu? Tanto. Coba, cak mana awalnya itu, ceritakan dulu kronologi gitu tuh. Nodong tuh. Ya, jadi itulah pas ketemu di jalan lah. Memang lah kito intai apa cak mano? Ketemu di jalan, Yuk. Lah berapa kali kito ngelakukan itu? Tiga kali, Yuk. Tiga kali apa lebih? Tiga kali, Yuk. Tadi ngaku lah dak teringat lagi, ini tiga kali. Tiga kali. Berapa yang kito biasanya dapat dari hasil itu? Jutaan, Pak. Berapa? Jutaan. Korbannyo apo? Cewek apo cowok? Cowok. Cewek pernah dak? Enggak. Berapa kali kau ngaku polisi? Tiga kali. Berapa kali? Tiga. Ngaku anggota mana? Hah? Anggota bae, Pak. Hah? Anggota bae. Sebagai anggota polisi. Ini kita amankan Pak MS yang dikenal dengan sebutan Santo Nago, di mana modusnya dia memepet korbannya, memeras, dan mengaku polisi untuk diambil barang-barang daripada si korban. Tersangka sendiri pernah masuk penjara? Kalau misalnya berdasarkan sejarah dan informasi yang kita peroleh, itu sudah tiga kali masuk ke dalam penjara dengan kasus yang sama dan kasus ada 170. Untuk tersangka sendiri di Polsek Talang Kelapa sudah berapa kali? Kita setelah pengembangan, kita amankan ternyata ada lima LP yang kaitannya dengan modus yang sama, yaitu mengaku anggota polisi dan barangnya diambil. Ketika beraksi, dia, tersangka ini memakai senjata api atau senjata tajam? Si pelaku menggunakan sajam, sajam jenis garpu, ya. Untuk tersangka dikenakan pasal berapa? Kita kenakan pasal 365. Jadi saat beraksi nggak ada menggunakan atribut kepolisian? Oh, tidak ada. Tidak ada. Tapi cuma karena mengaku, ya? Memang posturnya si pelaku yang meyakinkan, jadi si korban pun juga percaya, ya, percaya kalau misalnya si pelaku adalah anggota. Yo, berapa kali? Ada ingat lagi? Iyo. Karena saking banyaknyo. Ya kan? Banyak dak kau nodong kau? Hah? Ado LP kau banyak? Hah? Ya kan kau dak ingat lagi yo? Dah berapa kali kau nodong kan? Hah? Lima LP. Kita. Nah, karena dia dak ingat. Dak ingat lagi karena kau keseringan. Ya dak? Keseringan dak kau? Hah? Oi dong. Hah? Kau keseringan dak kau ni ngambek? Hah? Nak jujur, nak apa? Kau ngakunya cak mano? Hah? Hah? Kau modus kau nyamar jadi polisi. Ininyo siapa? Hah? Oh, dewean? Iyo. Pacak kau bisa bepikirnyo kau nak jadi polisi cak mano? Kan dio nanyo. Heeh. Iyo. Kan ado keamanan jugo. Ya, terus? Ya, keamanan ngomong, anggota kan, ya. Heeh. Iyo. Ya, samo bae cak kau. Kau jugo ngaku anggota? Ngomong itu. Kau jugo ngaku anggota? Iyo, samo bae. Anggota mano? Ngomong itu aja. Oh, setiap ini kau ngaku anggota? Idak, setiap kali ado keamanannyo. Iyo, setiap ado keamanannyo kau ngakunyo anggota. Iyo, samo bae. Kau nodongnyo pake apo? Idak, ngeluar pake lading. Pake lading? Ladingnyo mano? Lah, ini katik lagi. Lah katik lagi, ke mano? Dibuang. Oh, setiap kau nodong pake lading, dak pake senpi? Idak. Idak ado? Idak ado. Pake lading tu lah, lading apo? Garpu. Cap garpu itu? Iyo. Kau nodong wong, kau ngaku polisi. Kau ambek apo bae? Duitnya. Yang diambek apo? HP. HP, kalu dio dak ngenjuk kau cak mano? Sudah. Hah? Sudah. Sudah apo? Kau makso idak? Idak. Kau entah apo guno pisau kalu misalnyo dio dak galak ngenjuk? Ngagak ni. Nah, ngagaki bae kan? Idak keluar, idak keluar, Ibu. Hah? Ngagaki bae, nonjoki bae. Iyo. Akhirnyo dio galak ngenjuk. Iyo, iyo. Ngenjuk galo kan? Iyo. Terus kau ngomong apo? Dio kagek ngambek identitasnyo, ngambek di mano? Ngambek di polsek? Hah? Ya, man, aku nunggu situ lah. Nah, terus? Suruh balik lagi kalau dia nak ngambek. Ah, ngambek balik di situ lah? Iya. Dak taunyo kau dah balik-balik? Iya. Oh. Udah disuruh nganternya, ngambeknya aku, saya. Enggak. Terus kau ngambil ke mana? Kantor mana? Suruh nunggu situ lah. Pas Oh, kau ngaku anggota mano? Aku... Kau ngaku anggota mano? Mana ngomong. Anggota apa? Ya, itu lah, ya, cuman lama, baik, aku ni anggota juga, sudah, gitu. Iyo, anggota apa? Tidak. Keamanan juga, suruh. Hah? Anggota juga bae, itu bae, cuman tidak tahu ngomong. Anggota polisi atau apa? Wong ini ngomongnya anggota polisi. ini ngomongnya anggota polisi.